Waama diggoona beetete aaxxenoona shuchet Kafi Televizhiine dabbechinot, Kafi Televizhiinoche gooroch qannet haanenoon yecha giddet. Haanenoon yaabe Mihret Maamiyaago Geddemtale ciiroch beddaha na gallaame gooro. Haanena waanno beshemmona. Woraafoch danebet dego qaabet macce kuxinoon kuxiyan hinnoona dabbe gedo dego imo qaabeto tuno gettete. Qabab gibi Itophiye maccenoch woraafe mikkire kexo Boongi Kateme Yuniversiti kitaamito shambeqqo geta ceekkebet gafoch yoochi gallaame shuune shafroona iqqaalle indeenoch kechi gofe shuuno kottiyo gettete. Woraafe taate dane mooshe he'oche danet haanoon Beetelem Immir dabbimmo mo giddeemene. Kechi haggi pirogiraamon kottiit woraafe mikkire kechi inde yaa aniye nooneno doono Wondimmu Kurti. Woraafe mikkire kexo meeti yoochi gallaame daagge gaace gawaatenaon shuuneebe danehe itonem. Ebi gallaame gawaatenao daggooche woraafe mikkire kexo Kafi guudo Boongi Kateme Yuniversiti qaxene shembeqqe gafoch genne Ayyelech Ambich ikke kexo haggi kottiye pirogiraamon gawaati beeto tunoon yaa aniye nooneno biriitonem. Yoochi gallaame daagge gaacoona iqqaallenaoch kexon haggi imoye besheta iqqaalli showaashenaon kuxiyaani degoon imo qaawimmo tunoon biriiti inde yaa aniye nooneno. Ebicho woraafe mikkire kexo gaacoch heeyo tuno hakkimmi bare bare degeenaon immemo tunoon gettitonem. Hanach kotteti kechi shuunon qamini goore daggooch toocona imoch shuuneemmo tunon malletoona. Kitaamite macco ebi shuuno tooccaha qaawimmi degoon gedo qaawimmo tunon doono Wondimmu shalligichitonem. Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbad booqqoodona guudoona taato gawaatiyaanenaon macco binna binna degeyoona bi gawaati beeti hinneenao beeto tunon getona, woraafe mikkire kexo iqqaallenaon degoch bi geddi beeti shuuneenaocho galletetonem. Kottet yoochi gallaame daagge shuuno kuphita dabbeemmo tunon biriichi macco ebiiche doyon daamona ubba ibaare shuunon kuphi dabbiyo qaawimmo tunon Kafi guude inde qeejjech doono Indaashaw gettitonem. Bilxiginne paarti ashon xephiiti paartine iti Boongi Kateme kantibeno doono Asmaamaw Addemi. Wodde iqqaalli showaashenaon bariyoona shuune beete itonem. Yoochi qelli daagge gallaame shuuno federaalona woraafe gorenaona woddeenaochi beemon shaddit shuuno shuuneyon tiijjit kantibeno. Gutto maara shirte maare natti yoochi gallaame gaace shuune pirogiraamona woraafe gorenaona shuuneya yameet 70 kexenao tunemmona, woraafe mikkire kexona kotte hanaach gofeeto eboshi daggooche ikko tunon gettitonem. Bunon xurittino quyet hinnoona uumiyona daggi gabiyoch giddiyona tophecho tuniyo qaawihe gettete. Kafi guudo bune xurittine dabbona kema keme iiwaarech guuphona moosho beqqim kutino bune xurittinon guudoch shuurarke xoobon geddite. Haanon qannaye shakkito Admaasu Phexroosine, noo shunaye Beetelem Immir dabbimmo mo giddiyemine. Guude daqqona beeti ciinnimmi kuxinaona qoodeeti guudeexi xooboocha dane iiqeche baaton gedditino guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi bunon gaminona xurittinona daggi gabiyoch giddiyona tophiyecho tuno qaawihe itonem. Bunon bechi beetino investereno, dan bunon beddim gaanno naroche boono danemino. Ebin danere wottanno kitaamiton gaabchiro boono shaddiyemino. Wodde biro no guude raggoch gaabchir bi shurarem hinnon hallochena. Dan no beddemon tokka, no beet ayeron tokka, no beet kitaamiton tokka, showon tokka. Alla bune dane history tokka. Beddeto ne no gata woddemo no shappe no neget. Gor gorona ebin qoppa be no aatin no neget. Am bunon keme bet asheno qaawe bet mo beete. Beet no waana keme bet asheno, aacha asheno qaati be qaato bet won gette domon. Xuret bunon boono gaawe bet bi cinno mon bi shaahi beeto. Ame gommona bechet bunoni, ame gommona macet bunoni boono gaawe beeto. Kemech ashichi qaaton ceecho gaawe beeto. Kemech ashichi qaaton, we bi shunni bet bi niye bet moyon ceechono gayi gaata koniyon kemiyaachi beeto. Gixira gobeet moya mone, dembenyochi, nochi dembenyo no abeeto, amoni bi qaa beeto. Bi qaa beet gommona aabchire giddi bota ibe shalligeto mochi amono gaawe beeto. Bi qaaton bi qaa beeti moon taatet goommona woy baroye beshit goommona giddono gayi gaata tophiyo akkaachuneet. Tophi ne boono daamir gijjecho tophi mirame ebina ebinoche aab gaawiyena hin gaawi bi git gaata aro gaawi gijjo gechi kaate daami betinno beteget. Qejjechino boyi baatocha amittine kiinona tookki yeshebeet bunon xurittinon quyeti budon gamichona eboommono yaroon qannaye giddiye hinno gaminoona bekkeebe hamoye beshta qanniton giye guudenaoch xure yaroon giddi bonani gabiyoch no giddiyabeeti buno michiito tuniyaanona xurittine irito bekkeebeet qoodoch iriton gogo tuniyona tachoch qiicco qaawihe itonem. Xoobon tookki yaabitino Kafi guude goyo kitaamite quyona ibaariye shuune yaabe wulleno doono Gaawo Abba Macci Kafi bune dane kiinechi tunoche daakkona woddittinona xurittinona bunon uumiyona daachechi tunon biriitonem. Xurittino xiishit hinnoona woddittinoon daakkim mooyon, hin gibira ilo ooget keenoon, ebi aficho beshi bi kaayo qayi gaata, wayna bi keyo qayi gaata, nokshoche muricemmone, yellocho no duppemmone, no kiinonona megemmone ibet shalgoisha ooget qiicco gibet qoodoch, ebin gawchi mulli beshiyona hanach. Manjit, iha toggodona, beem iriteena'o, sheqqata, ebe afo gidde be echetina'one, iriteena'o chaabchi atto to no bana beeti moy wache no tollo to ne bede bare tollon, hana no yibatem maccooche mulloche tiiti shalligoona, ebiyo wotta e chedak, echeto mo kota mo to ne beeta shawakindire, yeyitinon, wodditinona, xurtinona, bixishe momoch, ogetinona, no dame mone getone, ebiyo beshayno wotta, agete dakona tope och, Arope, ikkittinechi sheero kechito bede getone bunon xurtinoona gabiyo giddiyochana hamono qayigata hinich gulla bunona tokke shedhibet kofashena ono tunaba, maccochi ikonomin umi ochino och wotta nokin ochono tunagata gimbo tunet, umi katteti ikko buno tunet qoodoch no mege bi beet qoodoch, ebin gawchiye, bulle desh bet, tukkush bedda bet gibir haylon shura rike ina, ebe afilla qicha hammakka 15,000 toono bedda toonone, wotta anno belle gubbo tana, 11,000ne, 11,877 toonone no tocha tokotone, macha tona, macha hano no kotone. 2016 marenati yeye natoch no gude daqqona 15,000 toonoye dambe machetona machiyani bunun daggi gabiyoch giddiyoch yameta 11,877 toonon giddiyo hakkete itonem. Bune yeye xurittinon dabbona kema kemmi guuphona ciinnimmi kuxina'och qanniti xoobe tommoch ihate senedo gude buno shayona macaafte kore kechi wulleeno doono Moges Teklina gidde ihate ogitem. Sanedo 2017och kote yamon 15,000 toono xurittinon quyeti hinnona wotta yehuma guttaballoye dambe toonon daggi gabiyoch giddiyoch yameyon doono Moges Tekli gettitonem. Gabiyoch giddeemmi bunu daqqoy kooche keemoch beddaha beeton 85 kishoch shakkiyona daqqoye dech tuneton hulloch kindiyoch yameyon biritonem. Bune xurittinon quyiyona yeeyittinon diciyoye beshata sheera ligiixon neechoch xooboch qoyito ichetam. Boongi kateme woraafe qejjuna politike kote xaa'e bi tunetoch kateme pilaane shuunona moodelo tuno hakkim hinnona shuuno qaawihe gettete. Boongi kateme qejjo daaggiyani yeche xaa'enon ciinnimona woraafo dubbiyona kateme qejjeno oche moosho beqqim kuxinon tookki ihaate xooboon geddite Habtaam Woldisillaas jida kuwete. Ihaatiye qoodiyechi kuxina'o qanniti pilaanon tephiyona ligo qoodetina'o tunemmona daggiyaano cheti xaa'oon tachoch dechi showoch kindita shuunet shuuno gaabeto tunoono shalligichitete qoodiyechina'o. Gamiche pilaano kateme shaahoona cheti xaa'oon dane quyon ciinnimona pilaane dechi beeto tunemmona shuunet shuunon beqqimmono ihaatit kuxina'o qoyito immitete. Woraafe pilaane institutoch galletooni gidditi Boongi kateme qeejjende kantiibeno doono Asmaamma Waddemi woraafo gooroona ariyoona degeeti irite biichi yawoon gaacheta shuuneto tunoono gettitoone. Pilaanoona gawaate beeto tunooni gibenehe iti kantiibeeno seerooni tiishaani kattoona mashaamiyoona gaace immi xaa'oon shaddo qaawummona baritiinnoona bishuune gaata beshe gaacechone itone kantiibeeno. Daggiyaano yecheti xaa'eena'on ciinnimona qanniti kateme gamiche pilaano beechina'och bariti bishechona meeti gaaco immi beeti shahooni barita shuuneeti shuuno dane mooshooni bari bare macce gaacoyich koonjo imaam shuuneeti pilaano tunoono bekkimmone itone kantiibeeno. Kateme qeejjo koonjo immi shuune shoociyeemmo tunooni biriti kantiibeeno deexaa'e qannahoona xaa'ocheti immi kuxoch numme imona bare qaawommi degeena'o dabbiyeemmina'o tunoono bekkiitone kantiibeeno. Ebi ihaatiye xoobooch woraafe kateme uumiye konistiraakshine beere hille wulleenona showe uumiye manajimente gatte wulleeno woraafe pilaane institute daayirektereno dane pilaane qannee toommocho shalligoono immiteete. Boongi katemo woraafe qeejjoona politike kote xaa'o bi tunetoch pilaane shuuno bare katemeena'ochi shaahaaniyo tuniye shuuno shuunoch tuniimmi kaattoona qanno qaawihe getteete. Barbare naboona boono xaa'oche tiyeemmi beeyechina'ochi koonjo imona shuuno qaawimmona kateme kitaamite pilaane daggochi beeti gochi qeechina'ochi gore wotti miixe xiishiye worqato qannaya icho qaawummo tuno birete. Paartii kocena'on kuphiyoona maayi maccoche xallootune shuuneena'on shuunemmoch nayina'ona yaabechinoona maacon kuxi shuuno qaammo tino gettite. Catti dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kexo 2016 maareenatti shuune gawaatuna 2017 maareenatti yame tommoch mooshon beqqim kuxinon tookki ihaate xoobon geddite dubbiye taate dane mooshoche dane taanon Tsiyoon Taaddeli. Ebi xoobocha dane yibbato geddit Catti dubbiye inde qeejjechino doono Mebraatu Mashash biritommon 2016 maareenatti shuune gawaatona 2017 maareenatti paarti shuuneena'ochi yame goodoch paarti yaabona gawaatet inde gawaateena'o daggoche macco gallaame qeejje echo barbara uumiye shuuneena'ona dubbiye taate ga'oshitunona boono geddi beet iibaariyo kuphimmo tunono biritone. Wodde goore echo tune yagit ugge echo wocho danono birit inde qeejjechino waammi shuune gooroch ubbe shuune boocho paarti kuphittunon bekkiyoch biich ichas shuunon daachicho tuniyo qaawummo tunono shalligichitone. Dubbiye taate inde ceekkeechinona Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Katama Kefyaali boqoodona xoobe inde gabo 2016 baajete natoch gawaatet gallaame shuuneena'on dabbiyo shappe ga'ena'on tache tommo shuuno qaammo tunono maalletetone. Parti kocena'on kuphiyona ubbe gawaatena'o mayi macooche xalleto tunet kaattona toociyooch goge shalligoona nayina'ona yaabechina'o kuphi shuuno qaammo tunono biritone. Dubbiye Bilxiginne Parti politikona macce dane gatte wulleeno doono Alamu Zawudina Bilxiginne Parti koce gatte wulleeno doono Aklilu Alamayi tomara shirte maarinatti gawaatona gutto mara shabatte maarinatti parti shuunena'ochi yamoon sanadona gidditete. Woraafoch maccena'och gaachittinon xiishiyoch hakkim shuunena'on kocoona ibaariyoona gawaate beettinon gettete. Macce kere mikkire kechi nayina'o boono shinkerit macce kuxinon tookki boono geddit ihaatiyona gaddi qaye tommoch qabab gime Itophiye maccena'ochi woraafe goge yaabechinon tookki boon katemocha ihaate xoobon geddite woraafe taate dane moochoche dane taano dabbi mommo giddeemmone. Diggona diggittinona doyoona iiwona gommi umiyona goyoona xalle uchi aacona bekkona telekoomona gamiyona bare moosheno tommoch macco tiiji echeno sheqqona macce kereena'o tiijittime shalligena'on beqqimona moosho beqqim kuxino wochona biriyona immitete. Macce kere mikkire kechi nayina'o woraafe ubbe kitaamitoch woraafe taatona macce ibaariyona shuunet shuunena'ona ille shuunena'och timona gaawe daachon deewoch gibeno immemmone yitete. Kerena'o woraafoch boono yagit yagoona maccona gogona ihaatiyona shuunet shuunena'o boono quyeto tunon malletona woraafe taato biichi beet iiqqon gaachona woraafona federaale taato kottit ciyaani umiye shuunena'o maccowana tiit wocho qaawe beet echena'o boono tunetoch degona dabbono kuphi gedo qaammo tunon echetete. Xoobocha woraafe inde qeejjechino Dokter Injiner Negash Waagesh woraafocha macce gaachittinon xiishem wodde shuunena'o gogona ibaariyona shuune beeto tunono biritone. Woraafe taato maccon ibaariyona xalle uchi aacom gommona ya'ona gooppiye biye mashon bushiyoch atte qoodona shuurarke shuunena'o goye yeyyona yeyittinon dicoch ebo mono mocere dukkona gaawe daacho dano hakkeeto tunono inde qeejjichino malletetone. Woraafona shinna beddi investimenton daaggo imona shuunoch giijo hakkeeto tunon tiijjit inde qeejjichino beet gaannoche gattona niyo beetina'on shuunoch giije qanna ando koonjo gedi shuuno qaawihe itone. Inde qeejjichino daakkona woraafe taato maccon ibaariyona gamiye kicoona doyo xeppe umiyana'ona ceechona dojje koricena'on dukkiyona shaggemmo tuniyoch shuunet shuunena'o kuphi mina'o tunon biriyona turizimona shuune malle halluna diggona diggittinona ma'adinona investimentona illich koonjo geda shuune mina'one itone. Woraafe mikkire kechi ya'ane nooneno oget doono Wondimu Kurti boqoodona federaale woraafe mikkire kechi nayina'o boonon kerit maccena'on tookki goori goorona boono geddibet ihaatiyo degona dabbona shaddon deebetna'o tunon gettitone. Federaalna woraafe taato kottit projektena'on ando macce gallaame qeejjeechinon biishoch federaalna woraafe mikkire kechi nayina'o kottet qiiccenon kuphi dabbiyemmocho oget doono Wondimu Kurti echetone. Xooboch woraafe inde qeejjichino Dokter Injiner Negash Waagesh, woraafe mikkire kechi inde ya'ane nooneno oget doono Wondimu Kurti, woraafe ille qeejjichino goye beere wulleno doono Maasrasha Balachi, daakka bare woraafe goge yaabechino dane qoodetete. Ciirocha maachisho ehanoch no beshemmona Israa'eele katemoch qachi miiliyoone dambe macco mege yaaron bikeyo gettete. Gaaza shirte kepheetashe na'o qitonna bootuniyona Iyerusaalem, Tel Avivna barbare katemena'och mege yaaro giibeto tuno malletete BBC che dane taanon Saamu'eel Qocciti. Let's start with news from West Asia. There's mounting anger. Mege yaaroch kechit macce na'o Nitaanyahi qeejjo echet ikke balla ikke qoppet na'on bibichi yemmoch echetete. Bo qeejjo koye mashamoch bedonam cuchet na'on biichi ho akkacheit uche balle hum beddim yaarech na'o Yerusaalem, Tel Avivna barbare katame na'och boono qaaron waay beetete gettete. Yaaroch kechit macce kuxina'o Yerusaalem gommon hiconam gujje ministereno Benyamin Nitaanyahi beem kitaamitoch bedday hamonam boono qayenon giddi beetete. Israa'ele Leber Parti showaashena'o addebaabayoch keyonam yaaroch boono bacciyemmoch echetete geto malletete. Nitaanyahina tookki yagon geddit mekkelake ministereno Yoov Gaalantina shiiche gujje ministereno Yaar Laapidi Tel Aviv giibet yaaroch macce na'o qoodiyemmoch boono echo shalligehe. Showe pooliso yaaroch kechit macce na'on shacoch qiicce beeto tunemmona yayi xiyashe na'o sheeredechi chechitete gettete. Ara ikke agenon yagit koyon bonechemmoch kepho giibet gujje ministereno Benyamin Nitaanyahi qititashe na'och wullittinon daammitashe na'o sheeredechi cheyo qaygatam kashe gooro aallo tunon yaaroch kechit macce na'o xiishitete. Amommi qoppet na'on wuxibet kuxo mashamon qaawache bono geton Israa'ele meeton daniye kocon indiyona BBC ne xuupho kichit qiyo malletehe. Hamas biqoodonam cuchet na'o qitoch nabo koye mashamo gimi qayone getonam dachite gettete. Ebi guuphi ogoge yaabech na'o shirte Israa'ele showaashe na'o qitoch Nitaanyahi echiya beddiyone macce na'o Nitaanyahin woye koye mashamon kaacete boono geto waayete. Qoppet na'ochi kechashe na'o koccit formo Nitaanyahi wullittinon bodaamemmona koye mashamo giyemmoch ceegon beshite gettete. Massive demonstrations erupted across the country after the bodies Oget no televizhiini ade dabbechinot gooroch no qannayt hane no boshin shahete hane no yababe Mihret Mamiya gogedet bare no qannaynon tookki gallame gooro.